डुग्गर विरसा दे सारे दर्शकें गी मेरा प्रवीण शर्मा दा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तो, डुग्गर विरसा दा प्रयास ऐ कि अस तुहानू, जिʼयां पैह्ले गल्ल कीती ऐ कि सांस्कृतिक धरोहर जेह्ड़ी ऐ, जां धार्मिक धरोहर, जां सनातन कन्नै जुड़े दे जेह्ड़े मंदर, जां कोई अच्छे अच्छे देवस्थान न, ओह्दे कन्नै तुहानू रूबरू कराने दा प्रयास ऐ। ते अज्ज दी कड़ी दे बिच अस पुज्जे दे आं घगवाल ग्रांऽ च। घगवाल ग्रांऽ, जिʼयां तुस जानदे ओ कि नरसिंह देव भगवान जी दा इत्थै बड़ा बड्डा मंदर ऐ, और उस मंदर दे दर्शन करवाई, उत्थूं दा आशीर्वाद तुआढ़े तगर सांझा करने आं। ते फ्ही इंʼदा केह् इतिहास ऐ, किʼयां इत्थै मंदर दी स्थापना होई, इत्थूं दे लोकें कन्नै गल्ल कत्थ करियै ओह्दा इतिहास बी तुआढ़े तगर पजाने दा प्रयास करने आं। ते पैह्ले मत्था टेकने आं, ओह्दा आशीर्वाद जेह्ड़ा ऐ, ओह् तुआनूं पजाने दा प्रयास करने आं। दोस्तो, भगवान नरसिंह देव दे मंदर दे विच मत्था टेकियै आशीर्वाद तुहाड़े कन्नै सांझा कीता, और खास करियै इत्थूं दे भगवान विष्णु दा बी रूप दिक्खेआ, और भगवान विष्णु जिसलै विराट रूप च आए, नरसिंह रूप दे विच, ओह्दे बी दर्शन होआ दे, और माता अन्नपूर्णा जेह्ड़ी इत्थै वास करदी ऐ। ते इत्थूं दे लोकें कोला उस इतिहास दी जानकारी तुहाड़े कन्नै सांझा करने आं। साढ़े कन्नै इक नौजवान न, इंʼदे कन्नै गल्ल कत्थ करने आं। भाई जी, केह् नांऽ ऐ तुहाड़ा? सर, मेरा नांऽ साहिल बड़ेआल ऐ। साहिल जी, नरसिंह देव दा मंदर साढ़े जम्मू कश्मीर दे बिच अगर दिक्खेआ जा, तां सब तो बड्डी गद्दी जेह्ड़ी ऐ, जी। ओह् घगवाल दे बिच ऐ। जी। केह् इतिहास ऐ इस मंदर दा, किʼयां इत्थै भगवान जी दा आगमन होएआ, जी। और खास करियै केह् केह् लोकें दी आस्था इस मंदर कन्नै जुड़ी दी? सारेला पैह्लें प्रवीण सर, तुंʼदा मता मता में शुक्रगुजार आं कि जिʼयां तुस बक्खरे बक्खरे इलाके च जाइयै साढ़े डुग्गर दी संस्कृति गी कठेरा दे ओ, और थुआढ़े चैनल डुग्गर विरसा दा बी मता मता शुक्रिया कि तुस डुग्गर विरसा चैनल कन्नै जुड़े दे ओ ते बक्खरे बक्खरे थाह्रें जाइयै जेह्ड़ी डोगरा संस्कृति ऐ, साढ़ा इतिहास ऐ, साढ़े मंदरें दा, साढ़े किलें दा, उसी कठेरियै आम लोकें दे सामनै पेश करा दे ओ। सर, एह्दे आस्तै तुसें बड़ी मुबारकबाद ऐ। ते इस मंदर दे इतिहास दी गल्ल करचै, बजुर्ग सनांदे न कि 700-800 साल पैह्लें कुछ साधु, उंʼदे चा जेह्ड़े मेन साधु होए, उंʼदा नांऽ हा नरहरि दास, श्री नरहरि दास होए। ओह् बाद च इद्धर दे फिर म्हैंत बी बने। ओह् अपने कुछ चेलें कन्नै इत्थें आए। पैह्लें सनांदे न कि इत्थें बड़ा घना जंगल होंदा हा, बड़ा जंगल जाड़ हा, ते इत्थें इक बूह्टे थल्लै उʼनें विश्राम कीता। रातीं गूढ़ी नींदर पेई। उʼनें सपना आया, जो सुने दा असें बजुर्गें कोला, उʼनें सपना आया कि इत्थै ठाकुर जी होर विराजमान न मूर्ति दे रूप च, छोटे शालीग्राम दे रूप च। ते सवेरै उट्ठियै जेह्ड़ा उʼनें चमत्कार दिक्खेआ कि इत्थै पंज बूह्टे हे कट्ठे, सुक्के दे हे ओह् बूह्टे, जी। कोई उंʼदे हरे निं हे। ते जिʼयां ओह् सवेरै उʼनें दिक्खेआ कि ओह् बूह्टें पर जेह्ड़े पत्ते आई गेदे न, उʼनें आखेआ, "वाकई कोई चमत्कारी एह् स्थान ऐ, कोई जगह बड़ी पवित्र ऐ, बड़ी उच्ची जगह ऐ।" उʼनें अपने चेलें आखेआ भई में इत्थै गै हून वास करना ऐ ते इत्थै गै अपना रैह्न बसेरा, जो बी प्रभु दा सिमरन करना ऐ, इत्थै करना ऐ। काफी अरसा होई गेआ इत्थै रौंह्दे। इक दिन इस मंदर दे बनने दे पिच्छे जेह्ड़ी गल्ल सनाई जंदी ऐ, जसरोटा दे राजा होए, शकार खेलन इत्थै आए। घना जंगल हा। कुसै ने उʼनेंगी सनाया कि ठाकुर जी दी जगह, नरसिंह दी जगह ऐ ते तुस इत्थै नेईं इʼयै लेहा कम्म करो। लेकिन उʼनें बी इʼयां लागरजी कीती, नेईं उʼनें ध्यान दित्ता। शकार उʼनें कीता। शकार करियै जिसलै बापस ओह् गे अपने जसरोटा मैह्लें च, जी, सनांदे न कि ओह् जेह्ड़ा उʼनें शकार कोई जानवर दा कीते दा हा, उसी कीड़े पेई गे। रातीं उʼनेंगी नींदर निं आ। उʼनेंगी उʼऐ मैंह्त नरहरि दास होर बार बार लब्भन। सवेरै ओह् अपने सारे लश्करें कन्नै इत्थै आए, उʼनें मत्था टेकेआ, सीस नवाया ते उʼनें अपनी भुल्ल चूक बख्शाने आस्तै फ्ही जेह्ड़ा मंदर अस दिक्खा ने आं, एह् प्राचीन मंदर उʼनें फिर अपने निर्माण कराया। जी। जी। इक चीज़ होर साहिल जी, तुस बी पता लग्गेआ भई डोगरी भाशा दे बिच तुस अध्ययन करा करदे ओ, जी सर। पढ़ाई करा करदे ओ, जी। ते डोगरें दे बिच मते सारे थाह्र न जेह्ड़े देवी देवतें दे जुड़े दे, खास करियै लोकें दी पहुंच कोला दूर न। जी। साढ़े चैनल दा, साढ़े पेज दा प्रयास ऐ, अज्ज दी कड़ी दे बिच अस इत्थै पुज्जे आं, पर इत्थै इक चीज़ होर पता लग्गी ऐ कि जिन्ना मर्जी ऐ रश पेई जा मेलें च, पर अनाज निं मुकदा। माता अन्नपूर्णा दी केह् क्हानी ऐ, आखदे भई उंʼदा बी आशीर्वाद। जी, अन्नपूर्णा दे पिच्छे क्हानी एह् ऐ कि जिसलै ओह् त्रै पिंडियां निकलियां ना, उंʼदे बिच्चा इक पिंडी माता अन्नपूर्णा दी बी ऐ ही। ते कदें बी, थुआढ़ी गल्ल बिल्कुल स्हेई ऐ कि कदें बी, चाहे हजारें दे स्हाबा नै, लक्खें दे स्हाबा नै दुनिया इत्थै आई ऐ, पर अन्न दी कमी जेह्ड़ी ऐ, ओह् कदें बी निं होंदी। दूरा दूरा लोक साल बाय साल जेह्ड़ियां उंʼदियां रबी दियां, खरीफ दियां फसलां होंदियां, ओह्दा इक हिस्सा ठौगरें दे नांऽ दा जेह्ड़ी स्यौड़ी चाढ़दे। जी, स्यौड़ी दे रूप च इत्थै ओह् चाढ़दे न। जी। ते अगर कुसै दी नमीं गौ सूई दी होऐ जां मैंह् सूई दी होऐ, तां ओह्दा बी सुच्चा जेह्ड़ा चकांदे न, ओह् बी इत्थै घ्यो दे रूप च, दुद्ध दे रूप च जां देही दे रूप च नरसिंहें दे नांऽ दा कड्ढदे न। इक चीज होर पता लग्गेआ भई, खास करियै अज्ज जिसलै कुसै घर बच्चा जन्म लैंदा ऐ, जी। ते पंतें कोल टेवड़ा लेइयै जाओ ते कदें दस्सी ओड़दे भई गंडमूल ते कदें केईं होर ग्रह होंदे। पर इत्थै इस मंदर दे कन्नै जुड़ी दी गल्ल ऐ कि गंडमूल जेह्ड़ा बच्चा होग, ओह् खाल्ली इत्थै मंदर दे बिच उसी अर्पण करना, भगवान दे अर्पण करना, ओह्दे बाद च ओह् दोश खत्म होई जंदा। क्या एह् गल्ल सच्ची? बिल्कुल सर, सोलां आने गल्ल सच्ची ऐ। अगर कोई बच्चा जेह्ड़ा ओह् गंडमूल नखत्तर च पैदा होंदा ऐ ते पंतें कोला पता लगदा, तां ओह् इद्धर आंदे न, अपने बच्चे गी जिसलै ओह् 41 दिनें दा होई जंदा, सूत्तरा बगैरा पौने बाद, ते फ्ही उसी इत्थै चढ़ांदे न। इत्थूं दा जेह्ड़ा अन्न, जेह्ड़ा सारेला पैह्लें ओह् चखांदे न, ते मानता ऐ। और बड़ी बड़ी दूरा लोक आंदे, पंजाब, गुरदासपुर बगैरा, हिंदुस्तान दे बक्खरे बक्खरे इलाके चा जिʼनें बी लोकें गी पता लगदा, ओह् इत्थै आंदे न। ते जेह्ड़े गंडमूल नखत्तर जेह्ड़े बच्चे जेह्ड़े पैदा होंदे न, उʼनेंगी इत्थै चढ़ांदे न। क्या मुल्ल बापस लैंदे बच्चे गी जां फिर? जी, जी, एह् जेह्ड़ी मैंह्तें दी जेह्ड़ी प्रथा चलदी रेही ऐ, ओह् इʼयै हा कि अगर कोई गंडमूल नक्षत्र जेह्ड़ा बच्चा पैदा होंदा हा, ओह् ज़्यादा भारू होंदा हा, उसी इत्थै चाढ़ी जंदे हे, उʼऐ फिर ओह् अग्गें मैंह्त बनदा हा। जेह्ड़ी प्रथा जेह्ड़ी चलदी ही कि फिर अग्गें जेह्ड़ा चेला बनदा हा, ओह् उʼऐ होंदा हा। ते ओह्दे बाद फ्ही हून केह् कीता, बच्चे दे ओह् मोख देइयै, जेह्ड़े पैसे देइयै ते बच्चा बापस लेई जंदे न, लेकिन मानता जेह्ड़ी ऐ ओह् ऐ। इक चीज होर, थोह्ड़ा खास करियै भगवान नरसिंह देव आदि विष्णु दा गै अवतार ऐ। जी। और विष्णु ने बड़े सारे अवतार लेदे न लोकें दा उत्थान करने वास्तै। जी। ते जिʼयां प्रह्लाद वास्तै इʼनें कीता ऐ। जी। छोटे बच्चे गी अपना विराट रूप जिसलै उʼनें दस्सेआ, ओह्दे बिच किन्नी भक्ति भाव ही कि ओह् विराट रूप कोला डरे निं। पर हिरण्यकश्यप दा जेह्ड़ा वध कीता, ते अज्ज जेह्ड़े न गंडमूल दा नाश बी ओह् करा करदे न। जी। भगवान ने आस्था ऐ। जी। इक चीज, इंʼदे नांऽ दा कोई मेला जां कोई दिन ध्याड़ा कोई ऐसा बनदा जेह्दे च आस्था लोकें दी होर बधै? जी, पैह्ले ते साला दे तिन्न चार मेले होई जंदे न। मेन जेह्ड़े न, ओह् इक कृष्ण जन्माष्टमी गी होंदा, कृष्ण भगवान दा जिसलै जन्म होआ हा, ओह् मेला लगदा, बड़ा बड्डा मेला लगदा। जे एंड के दे बाह्र दा बी लोक इत्थै आंदे न, पंजाब, हिमाचल दे लोक आंदे। और दूआ मेला जेह्ड़ा होंदा, ओह् होंदा ऐ, जिसी गद्दियें दा मेला आखेआ जंदा हा। गद्दी तबके दे लोक जेह्ड़े हे, ओह् साल बाय साल अपना कंबल शंबल बगैरा जेह्ड़े बनांदे हे, सर्दियें उत्थै बेचदे हे, रोजगार उंʼदा चलदा हा। अज्ज बी ओह् मेला, रथखड़े दा मेला जेह्ड़ा जिसी अस आखने आं, ओह् गद्दियें दे मेले दे नांऽ कन्नै मशहूर ऐ। इक मेला होर ऐ, ओह् नरसिंह जयंती, जिस दिन भगवान नरसिंह दा अवतार मन्नेआ गेआ कि इस होएआ हा हिरण्यकश्यप दे वध आस्तै, ते नरसिंह जयंती दे तौर उप्पर बी इत्थै बड़ा बड्डा मेला जेह्ड़ा होंदा ऐ। इक चीज होर ऐ कि आखदे भई भगवान विष्णु दा जिसलै कृष्ण रूप च आए ते तुलसी कन्नै उंʼदा बड़ा संबंध रेहा। भगवान ने तुलसी कन्नै विवाह कीता, ते केईं बारी तुलसी विवाह दा, जेह्ड़े घर च लोकें तुलसी उगाई दी होंदी, जिसलै मते चिर ओह् तुलसी जेह्ड़ी हरी रौंह्दी ऐ ते फिर उंʼदा विवाह करने पौंदा, और विवाह जेह्ड़ा ऐ ओह् विष्णु कन्नै गै होंदा ऐ। ते क्या ऐसी विवाह दी प्रथा कदें इस मंदर कोला बी असें सुनेआ भई बरातां निकलदियां? जी बिल्कुल सर, जेह्ड़े भगवान पर आस्था रक्खने आह्ले न, जिंʼदे घर तुलसियां अपनियां लाई दियां होंदियां ते उंʼदा नरसिंहें दे प्रति जेह्ड़ा विश्वास और आस्था बड़ी गैह्री ऐ, ओह् इद्धर आइयै न्योता दिंदे न। जिʼयां इक बेटी दा रिश्ता करन कोई जंदा ते उस स्हाब कन्नै पूरा होंदा, पूरे गाजे बाजे कन्नै ठाकुर जी दी जेह्ड़ी ओह् बरात निकलदी ऐ। घगवाल दा लोक जंदे ऐज़ ए बराती ते कुड़ी आह्लें दे घर जंदे ते माता तुलसी कन्नै जेह्ड़ा ओह् विवाह उंʼदा, ठाकुर जी दा होंदा ऐ। बिल्कुल दोस्तो, एह् जेह्ड़ी गल्लबात अस थुआढ़े कन्नै सांझा कीती ऐ, गल्ल करियै पता लगदा कि साढ़े आध्यात्मिक जेह्ड़े शक्तियां न, खास करियै साढ़े पूजा स्थल न जेह्ड़े, उंʼदे केह् इतिहास ऐ। अज्ज नरसिंह देव भगवान जी दा इस कड़ी दे बिच असें तुसें सारा रूबरू कराया, केह्ड़ी क्हानी ऐ, मेले कदूं लगदे न, और खास करियै जेह्ड़ी अन्नपूर्णा दी गल्ल होई ऐ कि कदें अन्न इत्थै खत्म निं होंदा। पर हून अगला मेला तौले औने आह्ला हा, पर शायद जेह्ड़ा अज्जकल कोरोना दी मार ऐ, ओह् मेला नेईं होई सकै। पर अस उम्मीद करने आं कि भगवान दी कृपा असीम रʼवै सारें पर, कोरोना कोला साढ़ा जेह्ड़ा प्रदेश ऐ, साढ़ा देश ऐ, ओह् मुक्त होऐ। फ्ही परतियै भगवान दे उप्पर जिʼयां आस्था लोकें दी ऐ, ओह् इत्थै आइयै मत्थे टेकन, इत्थै मेले होन, इत्थै सारे गाजे बाजे कन्नै बरातां निकलन। पर एह् उम्मीद इंʼदे भगवान दे चरणें पर अस थुआढ़ी हाजरी लोआ करने आं कि थुआढ़े परिवार बी सारें दे जेह्ड़े न, कोरोना कोला बचे दे रौह्न। टगोत्रा साहब, डुग्गर विरसा च थुआढ़ा स्वागत ऐ। केह् दस्सना चांह्दे भई साढ़ा जेह्ड़ा प्रयास ऐ लोकें तगर एह् चीजां पजाने दा, थुआढ़ा केह् ख्याल ऐ? सारें कोला पैह्लें ते में तुसेंगी मबारखबाद देगा जेह्ड़े तुसें डुग्गर विरसा चैनल बनाए दा ऐ। इसी जगह जगह जाइयै तुस अच्छियां अच्छियां साढ़े पूरे जम्मू दा इतिहास दस्सै दे ओ। और तुस नरसिंहें दी धरती नरसिंह मंदर आए ओ, थुआढ़ा सुआगत करने आं पूरी टीम दा। और आशा करने आं कि तुस इसी बधी चढ़ियै लोकें गी दसगे और सारे लोकें गी घर बैठे दे गै सब किश लब्भग और साढ़ा जेह्ड़े तीर्थ स्थान न उʼनेंगी बढ़ावा मिलग। और अज्जकल कोरोना दा समें ऐ, लोक मंदर जाना वर्जित ऐ, मते सारे भीड़ नहीं होई सकदी, पर साढ़ा जेह्ड़ा प्रयास ऐ घर बैठे दे गै लोकें गी दर्शन करवाना, क्या एह्दे बिच उʼनेंगी आशीर्वाद पूरा मिलने दा प्रयास ऐ? बिल्कुल बिल्कुल, लोक जेह्ड़े तरसी गेदे न भगवान गी दिक्खने आस्तै, ते तुस जिसलै दर्शन करागे ते ओह् बड़ी बड्डा इक थुहानू मुबारक दे हकदार बी आए, तुसेंगी पुन्न बी मिलग। जिʼयां भगवान कन्नै लोक जुड़े दे न, रोज दर्शन करना चांह्दे न, रोज हजारें दे बिच इत्थै तदाद बिच लोक आंदे हे। और जेह्ड़े अपने बच्चें गी, गंडमूल दे बच्चे जेह्ड़े आंदे, उत्थै चढ़ाने आस्तै आंदे हे, पंजाब, हिमाचल, त्रैं चौं स्टेटें दे, और उʼनेंगी बेचारें गी इस बेल्लै मौका नेईं मिला दा। उʼनेंगी असें सनेहा दित्ते दा कि तुस बाद च जिसलै एह्दे कोरोना दा थोह्ड़ा महामारी दा घटदा ऐ ते तुस उस बेल्लै आओ, ते ओह् लोक दिक्खना चांह्दे न, सुनना चांह्दे न, ते बड़ी अच्छी गल्ल ऐ। इक चीज होर, जिʼयां कि तुस आखदे भई मेले च लगदे ते बहुत सारा इत्थै मैनेजमेंट दा जेह्ड़ा कम्म होंदा, केह् केह् लोकें दी सुविधा जेह्ड़ा तुस दिंदे ओ? क्या रातीं रौह्ने बास्तै, जां केईं बारी अस दिक्खने भई यात्रा चलदी ऐ, जिʼयां इʼनें दिनें पैह्लें चलदी ही यात्रा अमरनाथ दी, ते कुछ यात्रु जेह्ड़े औंदे न उʼनेंगी रौह्ने बास्तै कोई सुविधा इस मंदर दे बिच तुसें कोई इंतजाम कीते दे होंदे? पैह्लें ते सदियें परानी इक परंपरा ऐ, जेह्ड़े नरसिंह भगवान दा मंदर ऐ इत्थै, जेह्ड़ा घगवाल, इत्थै रथ खड़े दा मेला लगदा रेहा। और जन्माष्टमी दा मेला होंदा, और नरसिंह जयंती होंदी। एह् त्रै इवेंट जेह्ड़े बड़े जोरें शोरें कन्नै मनाए जंदे, और हजारें दे बिच लोक आंदे न। और शरधालु जेह्ड़े इत्थै रोज मत्था जेह्ड़े टेकदे न, ओह् 3 दिन मेला जेह्ड़ा, ओह् 1 हफ्ता मेला चलदा ऐ जेह्ड़ा रथ खड़े दा मेला। ओह्दे च तुस दिखदे ओ पुंछ, रजौरी, डोडा, भद्रवाह, किश्तवाड़, बनी, बसोह्ली दे जेह्ड़े एह् ऐ ना दस्तकार लोक, कोई दराट बनाइयै औंदा, कोई लोइयां बनाइयै औंदा, कोई पट्टू बनाइयै औंदा, जेह्ड़े हैंडलूम दे प्रोडक्ट लेइयै औंदे, पूरा साल ओह् अपने अपने एह् ओह् बनांदे रौंह्दे, अपना समान बनांदे रौंह्दे। और पूरे सालै दी जेह्ड़ी उʼनेंगी इत्थै जिसलै उʼनेंगी बेचने दी बवस्था मिलदी ऐ, ओह् सारे लोकें गी इʼनेंगी थड़े दित्ते जंदे न इत्थै। उʼनेंगी निशुल्क उंʼदा रौह्ने दा बवस्था कीती जंदी, उंʼदा खाने पीने दा बवस्था कीती जंदी। और जिन्ने साढ़े घगवाल दे बड़े सारे बजुर्ग और नौजवान साथी न जेह्ड़े, ओह् सारे किट्ठे होइयै आई जंदे। 2 दिन पैह्लें इत्थै मीटिंग होंदी ऐ ते मीटिंग दे बिच उʼनेंगी दित्ता जंदा, दस्सेआ जंदा भी कुʼन लंगर दा कार्य दिक्खना ऐ, कुʼन लोकें गी स्वागत करना ऐ, जेह्ड़े दूरा दूरा औंदे, जां कुʼन लाइनां लोआनियां, एडमिनिस्ट्रेशन कन्नै कुʼन्नै मिलना, कुसी कुसी न्योता देना, एह् सारे प्रबंध जेह्ड़े कीते जंदे न। ते लोक औंदे न, बड़े जयकारे लाइयै औंदे न, दर्शन करियै जंदे न। बिल्कुल, बिल्कुल सच्च गला करदे न दोस्तो। इस मंदर दे बिच बहुत सारे लोकें दी आस्था, साढ़े प्रदेश दे नहीं, प्रदेश कोला बाह्र बी लोक औंदे न। और मैनेजमेंट जेह्ड़ी ऐ उंʼदे रौह्न बौह्न दा, खान पीन दा सारा प्रबंध करदी ऐ। उम्मीद करने आं दोस्तो, अज्ज दी इस कड़ी दे राहें घर बैठे दे तुहानू भगवान नरसिंह देव दे दर्शन करवाए। उम्मीद करने आं तुसें गी बी ओह्दा आशीर्वाद जरूर पुज्जेआ होग। एह्दे कन्नै गै अज्ज दा अंक समाप्त करने आं दोस्तो। अगली कड़ी च कुसै होर मंदर दी, कुसै होर थां दी यात्रा तुहानू करागे, उत्थूं दी बी जेह्ड़ा इतिहास ऐ ओह् तुहाड़े तक कन्नै सांझा करने दा प्रयास करगे।